Hello guys, good morning, welcome back to my new vlog. एक वापस से नए ब्लॉग में आप सभी को मैं स्वागत करता हूँ। तो आज जो है ना, 28 फरवरी है। आज जयश्री का शादी है हमारे गांव में। जयश्री और अभिनव लांगथासा का शादी है। तो यहाँ पे हम लोग हांगराव ना, हम लोग यहाँ पे काम कर रहा है। यहाँ पे मुर्गी बना रहा है और यहाँ पे जो है ना, ऑपरेशन चल रहा है। यहाँ पे सब्जी बना रहा है, तो सभी यहाँ पे काम कर रहा है। तो हाँ, आज रोज जैसा मैं आज भी मैं ब्लॉग बनाऊंगा ये शादी का, जयश्री का शादी का मैं ब्लॉग बनाऊंगा। तो आप लोग को दिखाऊंगा यहाँ पे क्या क्या होता है ना। सुबह से हम लोग 5:30 में आया है सब, यहाँ पे जितने भी है ना, कोई 5:30 में आया है, कोई 6 ऐसे में आया है। मॉर्निंग मॉर्निंग में सब आया है। तो चलो, आप लोग को दिखाते हैं आज का जयश्री का शादी किस तरह से होते हैं और कौन कौन यहाँ जयश्री का रिश्तेदार आता है और अभिनव लांगथासा का रिश्तेदार आता है। मैं वो सब दिखाते हैं आप लोग को। Lekha na? Lekha na? Cha lingba. Cha lingba ni ho. Cha lingkha? Cha thaokha? Cha thao na, from sini na? Cha bo thaoba, luk bo thaoba. Oh. Ang bo. Cha lingba. Cha lingba. चाय पी लेता हूँ सुबह सुबह ना, ले लिया। Cha lingkha na? Cha lingba. De de. De de. Cha la na. तो गाइस, सुबह का चाय। Cha lingnang. इस तरह से जलाते हैं। ये है ब्रेड। हाँ। मॉर्निंग टी, हाँ। और हांगराव। हाँ। तो गाइस, ये जयश्री का सबसे बड़ी बहन है, नाम है हिना। तो क्या था? प्रीति। हाँ, प्रीति हट गया। हाँ। जी। ठीक है, तो सबको बांट रहा है ये अभी, सुबह का ब्रेड बांट रहा है अभी, सब पी रहा है और काम भी कर रहे हैं सब। Wah, kauwi lone. और गाइस, यहाँ पे चिकन कटिंग चल रहा है। ले, खींचते जाना। 60 ना? तो गाइस, यहाँ पे पोर्क कटिंग चल रहा है। यहाँ पे एक बना रहा है और यहाँ पे एक, ये तो जला दिया है। सुले हो ना? Dah, de. तो गाइस, इस तरफ पोर्क कटिंग चल रहा है और इस तरफ दाल बना रहा है। খালি বোতল খালি না তলর করতে। एकदम हिट से। Khoboi se sai dam la. Lama khoboi se dam la. Pura jadu bo. Khoboi se na. Herji, herkhon, herthimji, monsi, monsi herji, monsi, dangtham, dangtham herji, monbin, monbin herji, herse. ये नियम है, ऐसा देना पड़ता है। टोटल कितना होता है, मैं वो आप लोग को बोलूँगा। इसे हम लोग बोलते हैं कलती रिबा, ना? कलती रिबा। तो जयश्री का दीदी, ना? 2 नंबर ना? हाँ, हाँ। Turun na, ade. तो गाइस, अभी इस तरह से देना पड़ता है, इसे बोलते हैं हम लोग कलती। ये जयश्री का पिताजी है और जयश्री का माँ है। जयश्री का पिताजी और जयश्री का माँ को दे दिया है कलती। मिडियो घर में है ना? अनु बगराई। तो यहाँ पे पोर्क बना रहा है, होने वाला है। ये लोग जो है यहाँ पे खाना बना रहे हैं, जो ना जितना भी आएगा यहाँ पे, जो ये शादी में जितना भी आएगा उन लोग को खाना खिलाने के लिए यहाँ पे खाना बना रहे हैं ये लोग। मुर्गी। यहाँ पे मुर्गी बना रहा है। खाना खाने के लिए ना? चिकन। Ye jima ko nam ham jima jima. सुबह का खाना अभी खा रहा हूँ। प्रोमोशन में काम करते जी बात होती है। चिकन आइए दे। देना। हाँ, है ना, है ना। जिन जाना सुबह का। तो हम तो खाना खा लिया, अभी ये लोग अभी यहाँ पे खाना खा रहे हैं। तो हाँ, बस आगे आप लोग को दिखाते रहेंगे। और अच्छा, total khalai, bisi khalai ba? 300, 300। Haan, 300 total gathar khalai, khalai ma? Julao labi phaiba, mailao labi phaiba. Basain galao, basain khayaba, hor galao, hor khayaba, basain sobai banse, hor sobai banse, julao labi phaiba. Hina bani sike, masi khlaima, phangsi khlaima, daolai mijor, bujor khlaima, milai hali khlaima thise phaiba. Bi khlaiba se jira japia. Milai bujor khlaima. Khin ma nangya, gajang ma nangya. Mun sabar bili man. Bisa sampai bat, an sana sabar kha. Jabani se, khuriya sadung bani se, kebol bani basa jang, hina bani basa khe. Basa jang, basa jang. Hain khlaiman phaiba, thik khlaiman phaiba. Khurin sik jang, khurin sa jang. Sani slai sik, sini slai sa, slai lima, basain khayaba dongkho, udi jang. Hina batlai silaiba, hina malai silaiba. Basain kha soya si, bohor soya si, nisi. Dini dahnan muluk hade, kuli je hade, mukhao bangbi, mithim bangbi. Jaba bangbi, misi bangbi. Oi, bo mukhao jini si harang kuiding, khorong kaide, o jiba ni jingla go khorong kaide ba, harang kuiding ba. Bai, sawa ma ne? Hain jama jiphaiba ge, jijama jiphaiba, jitu. Hain jama jiphai gabo, jijama jiphai gabo. Nisi mana ha, jaban khalangba, jitu sika ha. Raji gini jang, jisi gini jang, basain khalangyaba, dong subai niba, bohor khalangyaba, subai niba. Udi jang, jini basain ha nisi hain ja sumba jiphaiba, jitu, jija sumba jiphaiba, jitu, jigabo jingde, ule jangde, ili jangde hain ja phiya, ili jangde jija phiya, nisi mase, makhao jibo, mase, bunda jibo, na jibo, takhat bo, udi bani, jini mana nga, bide, jile langba, raji gini ja, jisi gini ja, basain kha khale, bohor kha khale, jile langba, numa phi jinde, original certificate maya si, ibu khorong khe de rupiah, ibu khorong khe de rupiah. Dei, sikhala go, di gurpa la, sa bupa go, gajao thula, sangya de gajao thula, yao phathing, guphu thula, sa de guphu thula, yao phathing, sa bani, ibu de, ekta pure, agor liya, liya ba. Ekta agor la, liya, bisa lab ba, ibu de purila, amchik le. English. Jadu da, ebe English ngarap ya, bego, ebe pura. Ebe English ngarap ya. Oh. Gibin dama se. English ngarap ya. Hain ja mane phaiba grao gibi, jija mane phaiba grao gibi. Dibor phajang, hina phajang, basain soba, basain soba ni siphai, basain soba, basain. Soba ni siphai grao ja, phaiba gibi. Hain ile thikade, hain bo jasu laphure, jibo jasu laphure. Thikala, jing, hain jama siphaiba ge jing proman maikha, si jama siphaiba ge jing proman maikha. तो गाइस, आज का खोंजोको इस तरह है, आप लोग देख सकते हैं। ये है। ये तो, ये है खोंजोको। और यहाँ पे दामन कोइना जो नियम मनाते हैं ना, वो सब करेंगे। मैं बाद में आप लोग को दिखाऊंगा यहाँ पे क्या करते हैं ना। तो आप लोग को तो पता ही है, मेरा व्लॉग आप लोग हमेशा देखते हैं, तो आप लोग को तो पता ही है यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग। तो जो ब्राइड को ना, जो ग्रूम को आशीर्वाद देते हैं ना, जितना भी शादी में है, सभी यहाँ पे बैठ के आशीर्वाद देते हैं ना, तो वही यहाँ पे रेडी हो रहा है अभी। यहाँ पे कौन किस तरह बैठेंगे, ऐसा ना रेडी कर रहा है। Joyshree jang Avinab Langthasa ni. Doha, sena khlimma. Khlimma suru jam jaha, ibo laothai khe lab le dada, mo aphan sika ding khani, uni ona khlimma, daman khlimma suru khlimma. Daman lai ran lengwai dong doha. Daman ijang laothai hoklep lekani, ijang phaima khlimma. Jabanya ta, misinya ta. Si brand ni dara dang sumat sesuai ba jing jabanya, misinya. Khlimma. Kata thula lama, thula lama na. Kata utulat lado, debol babo, utulat pa. Bagla purda tu na idla de, ini de. Engraji ko aro agor laya se de pengo. Mau, mau ini. Grao thula labe ba grao gibi ning, jaba niya, misi niya, hain jaman se phaiba. Bo taman jayaba bo. Kena pan sisi kita hari wara khamrang khamrang ma kisa grao gibi ning, jaba niya, misi niya. Taman Nukmah Fun. Taman 13? Yes. Oh, acha, acha. Oh. Taman 37. Dei, dei. Bisa. Daman khlim saidu, khlimba suru jaha doha. Kami aro jon bangbi jini eraha. Hai. Kapal camera khe no haba? Basang gede? Basang, udah lain lama? Basang je. Ha, ha, basang. Ranba na? De, de. Mula na ranba? Wai, acha, acha. Doha, eraha, miyarao, miyan gede khamyarao na? Miyani gede khamyarao na? Miyan gede. Ijang side ma je miyan gede khamba na? Miyan gede khamyarao. Miyan gede side gede khamyarao. Skang ha bo phunukha, ibla Avinab Langthasa ni bupha na? Oh. Avinab Langthasa ni bupha, buma. Oh, oh. Ibla Nothao, Nothao jik. Ijang gede khamyarao la, khoina jik ni buman gede khamyarao. Doha khoina jik, buman gede khamyarao khe phunu na. Ijang gede khamba. Khoina jik ni buman gede khamyarao na. Bang, bang, bilo. Haingaro, kisa rest khlaiba ne. Na? 6 minute. Phaiba laokha da mo? Boys phailaiyaba ne? Nang khlaiba ning mobile laoba? Ha? Mobile naiba? To ala, nsainjik ni buma bupha khe khlimba, khlimlaikha. Uni ona gambura khe khlimma janaidu. तो गाइस, नीलू सिन्हा को मिला है आज। पहले भी हम लोग मिला है ना? हाँ, अभी फिर से दोबारा मिल रहा है अभी यहाँ पे। हाँ। तो बाकी खबर कैसा है? बढ़िया। ठीक है ना? हाँ। यहाँ पे आप फोटोशूट कर रहे हो ना? बिल्कुल। आप वीडियोग्राफी कर रहे हैं क्या? वीडियोग्राफी, फोटोग्राफी दोनों करते हैं। दोनों कर रहे हैं ना? अच्छा, अच्छा। ठीक है। तो आज के लिए तो बस यहाँ पे फोटोग्राफी ही है। हाँ, नीलू सिन्हा का वो जो फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी ना, अच्छा लगा मुझे। पहले वाला जो आपने अभिजीत का शादी में जो किया था ना? अभिजीत की शादी में तो वो actually वो LM Clicks के through से आया था हम लोग। अच्छा, अच्छा। तो यहाँ पे भी उसी के through आ रहा है, आप लोग भी देख सकते हो। ठीक है, ठीक है। ठीक है। Thank you. हाँ। यहाँ पे अभी आशीर्वाद ले रहा है और ये लोग जो है, क्या बांट रहे हैं? सा ना? ठीक है। To, dini ibu Avinab khe sing baha, Rohit Johori khe gron ba, ibu Delhi ha dong ba ne. Ani vlog khe nai re ne, ani subscriber. To khaja juthai ha? Ning khe gron ni khaja lakha? Ang ebo raji ha, Maibang ha, ode damadi ha wara phai, ang ba khaja lakha, an bula an ansa ni lugu. Acha. Bol mane ang ebo khe chuti bo lahi phaiba, phaima nangdu se, bula lugu khe juku ba la, hegar ba la jaya, ko ne khlai phaiba, god ba ang ibu vlogger khe bo gron lakha, bun vlogs khe naidu ra dongba. Thank you, thank you. Jyotish Vlogs. Ode, bakhal hai mane? Ang saintham sing jaba kho. Saintham sing na? Acha. Duli maya se. Acha, acha. Nadi? Competition na thum lama. Nadi ha job kam? Ang de ora na ba assistant professor se, SRM University se ba. Okay. De, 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 de. De, de. De. Thank you de. De, de. De, de. Lengja kha, lengja kha. Lengbi, lengbi. Oh. Acha, acha. Next time la nini time jama. Ele ni experience na? La phalangma. Yo, khlimba la nu phalang da. Nu phalang da. Ring na, next la. Ring na, ring na. De, de. De, de. Hey. Baine basa khalai jadu na. Hela, ya. Hela, hamre, mush bira. Boy. Boy. Dak, dak nam bangla boy. Bubi dui number ya bai bula. Begim. Bede beli basha kha, gong lawi basha kha. Basha ya kha. Basha ya kha. Oh. Kre kre stang palai lama sa palai lama ni. Ha, ha, ha. Jadi, jadi. Dola klim lai kha. Odi jang khoina sim phaima ba. Tama lawi ya ini khoina bo khaina. Era jonma dode. Se lengkha ban. Klim jaya jina nisla. Ha. Jonma se ron le ga labla. Yara thamui lam je. Baine basa khlai jadu. Sibarin darat second thangba. Ha, ha. Sibarin mai baine gori baine basa. Ha, ha. Nang basti. Ha, ha, ha. Sibarin. Jing jima sarau ni le agen kami bangen so balas ka. Sibarin galang khas darat. Ole, ole. Ban Sibarin darat second thangba na. Ole, ole. Sibarin sang makin ni. Bon darat ni awal. Jauh jauh jijeng du. Ha, ha. Yu yu nari machi. E khoina le bin jane dena ko. Khai kata ko. Bin jade. Mama bari. Khoina jik dola ma pake klim ma. Ijang si, ijang si, ijang lagi. Yaudah, yaudah, yaudah. Kim saginaro ready sta? Ha. Ready na dek? Ready sta Kim saginaro? Kim ni. Taman sere ama bokro ade. Dai. Thangba ma bising de. Chalo. Chalo, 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 chalo. Chalo. Tamo de bos tamo na. Malara bos ni bos phaiba la. Bye. Eh, chalo, chalo. Bos ni bos phaiba lap do. Phaila. Ning bigin ke parade ima ning lap. Bas, khabla. Ham khabla. Babo, khola. Lan khama mai kata ko. Nagarao la, bangin lo. Sila nagarao la phai na? Ha? Khao ya la leng jaba, leng jaya. Leng jaya, la, agar magani lang nunggu. Tama naklim ba lengkha lengya. Duha de lengkhabo lengba thiba jaya kha. Duha de par jaba. Lengya ni thiba. Lengya. Lengya ni thiba. Jon bangkha da, jini khlimba. Jon bangkha. Acha, acha. Sri jon le jon. 180 plus am. 100 plus, sir. 100 plus. Ha. Khalai jang de le ka da? Da de jang taman ni. Party taman ni sis party mana? Saro do phero mere abo. Am ni na ron ba? Ang di class ron ba habong. Oh, de, de, de. Ekho ron ba na? Om, om, om. De, de, de. Avinab jang je sini juri bede jang jokan ni de. Made for each other juri. Made in heaven. Abu len juri. Joyshree, ka kha Avinab. Na? Adong? Om, om. Raja, bede ja ka daman ja khoina kenui. Eh, pura fitting. Aku masih biasa nangis dah. Saling mana? Saling ba. Khalai khamba balai sar lo ningla duha. Khalai khamya saling lo se. Oh. Khalai khamlai saidu na dola. Raji mel phaiba. Ha, ha, ha. De, agam ya de. De, de. Klim lo, klim le de, de, do. Khalai khamlai saidu duha la. Ijang bo khalai khamdu. Ijang bo khamdu. Anu mane jugap. Jugap lupa. Oh. Khamlai. Yang khamlai na mo? Mau jiblai ka? De, de, de. Duha la, raji mel phailai saidu. Duha jamya kho. Odehe, dinin mela, dinin assembly ke de raha, reception dong. तो क्या है, अभी जो है ना, सब जितना भी जयश्री और अभिनव का जो शादी में जितना भी जो रिलेटिव, अपना रिश्तेदार जो भी आया है ना, सभी अभी एक साथ बैठ के गपशप कर रहे हैं। जो है ना, कोई, मतलब कि कोई मीट खा रहे हैं एक साथ सब मिलके, जो हम लोग का ट्रेडिशनल जो ड्रिंक्स है, जुडिमा, वो सब खा के, मांसो, कोई पोर्क खा रहा है, कोई चिकन खा रहा है, तो ऐसा करके सब मिलके अभी एक साथ खा रहे हैं। तो यही है हमारा जो समाज का, जो समाज से जो शादी करता है ना, तो वही है। तो मैंने आप लोग को सब दिखा दिया है। तो अभी मैं जा रहा हूँ यहाँ से। Dakhna la phera dong kho na? Om, om, phera dong. Phera dong. Om, om. De, de. Thangma, phaima, lo de. Thangbo janai da, phera dakhna thangbo, phera? Thangbo. Ang ha, phaiya ha. Haba noba je thangbo. Ha, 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 de, de, de. 100% se. अच्छा, अच्छा, दे, दे। तो हाँ, यही है। तो मैं भी यहाँ से अभी निकल जाता हूँ। तो आपसे मिलते हैं next vlog में। Bye, bye.